སངས་རྒྱས་སི་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བོད་ཟླ་ 4 པའི་ས་ག་ཟླ་བ་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་པ་ཚང་མ་ལ་མ་ཁག་ཅན་ནི་ཟླ་བ་ཞིག་ནོག་ཅེས་ཞུ་ན། དེ་ནེ་ས་ག་ཟླ་བའི་ནང་ལ་ཐབས་མཁས་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དང་ལྡན་པའི་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་སྐུ་འཁྲུངས་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་ཚུལ་བསྟན་པའི་ཟླ་བ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་བྱིན་གྱིས་བརླབས་པའི་དུས་ཁྱད་པར་ཅན་ཨིན་པའི་ཆ་ནས། དེ་ནེ་དགེ་བ་ག་ཟུག་ཅིག་བསྒྲུབས་ན་ཡང་འབུམ་དུ་འགྱུར་བར་གསུངས། དེ་ནེ་རྒྱུ་མཚན་འདི་དག་ལ་བརྟེན་ཏེ་ས་ག་ཟླ་བའི་སྐབས་སུ་དེ་ཚང་མས་ནམ་རྒྱུན་དང་མི་འདྲ་བར་བསམ་བློ་དམིགས་བསལ་ཞིག་འཁོར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་གྱུར་ཏེ་དེ་ནོག། ང་དང་མི་ཟེར་མཁན་པོ་དུད་འགྲོ་དང་མི་འདྲ་བར་རྣམ་དཔྱོད་ཆེན་པོ་ཡོད་པའི་དབང་གིས། དེ་ཚེ་འདིའི་བདེ་སྐྱིད་ཙམ་མ་ཡིན་པར། སྐྱེ་བ་ཚེ་རབས་མང་པོའི་སྔ་ནས་བདེ་སྐྱིད་སྒྲུབ་པའི་ཐབས། སྡིག་པ་སྤོང་བ་དགེ་བ་སྒྲུབ་པའི་བླང་དོར་གྱི་ལས་ལ་བརྩོན་ཐུབ་པའི་ནུས་པ་དང་ལྡན་ཡོད། དེ་ནེ་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཡང་དེ་ལྟ་བུའི་གནས་སྟངས་ལ་གཟིགས་ནས། བསམ་བཞིན་དུ་འཛམ་བུ་གླིང་ན་སྐུ་འཁྲུངས་སངས་རྒྱས་པའི་མཛད་པ་ 12 བསྟན་པ་ཀུན། ང་དང་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ན་བདེ་སྐྱིད་དང་ལྡན་པར་འགྱུར་བར་ཐུགས་ལ་དགོངས་ཏེ་ཐབས་སྣ་ཚོགས་ཤིག་བསྟན་པ་མཛད་དེ་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མས་དེ་ལྟ་བུའི་རྣམས་བསམས་ཏེ་ས་ག་ཟླ་བའི་སྐབས་སུ་ནམ་རྒྱུན་ལས་ལྷག་པའི་སེམས་སྟོབས་བསྐྱེད་ནས་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྤྱོད་པ་པོ་དེ་རྣམས་མི་དགེ་བ་བཅུའི་ཕྱོགས་ལ་ཆ་མ་བཅུག་པར་བཟང་པོ་དགེ་བ་བཅུའི་ཕྱོགས་ལ་གང་ཐུབ་བརྩོན་དགོས་པ་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཡང་གསུངས་པ་ལྟར་ཡིན་ནོག། དེ་ནེ་དཔེར་ན་བཟའ་བཏུང་ལོངས་སྤྱོད་ཀྱི་སྐབས་འཛེམ་དགོས་པ་ནི། ཤ་ཟ་ན་གཞན་གྱི་སྲོག་ལ་གནོད་པའི་སྡིག་པ་ཆེ་བ་དང་། བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་རྩ་བ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་བ་ལ་བར་ཆད་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་རབ་ལས་ཡང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་བཞིན་དུ་ཆང་འཐུང་ན། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་བཟང་ངན་སོ་སོར་འབྱེད་པའི་རྣམ་དཔྱོད་ཉམས་ཏེ། ལས་ངན་པ་བསགས་ནས་ངན་སོང་དུ་སྐྱེ་བར་གསུངས་སོ། དེ་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས། དེ་ནེ་ང་ལ་སྟོན་པར་སྨྲ་བ་རྣམས་ཀྱིས་ཐ་ན་རྩྭ་ཡི་མཆོག་མས་ཀྱང་ཆང་མི་བླང་མི་བཏུང་ངོ་། ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར། སྡིག་སྤོང་དགེ་སྒྲུབ་ཀྱི་བླང་དོར་གྱི་ཉམས་སུ་བླངས་ཏེ། རང་གཞན་ཚང་མའི་མི་ཚེ་དོན་དུ་གཉེར་བའི་སྨོན་འདུན་ཞུ།